Azi añára saiyúm de jadugor ókkole kibáfe añáráre gúrai diyóre bóka bana. Báiyain ókkol, añára toó bibínno dóronor jadu deikkí de asé. Azi añáráre kibáfe jadugor ókkole gúrai de de, ínor babote saiyúm de. É jadugín dekíle añára toó taajub ói zaigói. Jadugor ókkole dhoilla bodhoilla goríyóre añáráre toó bekuf banai féle. Bibínno dóronor jadu añára bastoke deikkí de asé, ar inthernethot deikkí de asé. Thufir bítottún hórgoc bair gorí dahá, fanír uottí áñçi dahá, ar akácot uri dahá, ar bibínno jiníc ókkolóre gayob gorí yó dahá. Onorá honódin sinta gorí saiyó né, ítara kibáfe e jaduín goré? Azi añára saiyúm de no dhoilla jadu, kibáfe ítara añáráre gúrai de de iín saiyúm. Ar cúru goríbar agottún tuáñre ekkán rikuwes gorá zadde, meérbani gorí e bídiyu goré cíyar goríyoré onorár bondúr hañsé yó foóñsai do. Kibáfe keilóre haçiyóre dubák gorí féle. Uggúa manúicoré dhoóñr ekkán horor loiyóre haçiyóre dubák gorí féla. Añára boóut zone deikkí de táibou inthernethor mazé. Añára dekí de ek dókore haçiyóre emmikká nizagói, arek dókore haçiyóre emmikká nizagói. É jadugín kibáfe goijjíl onorá zano né? Añára dekí de éçe ekzon manúic, éçe kintu duizon manúic. Ze thebilgánor mazé néki neçaiyé, é thebil iánor mazóttún thebilor kúñçanán goríyoré duwá bañccú asé. É bañccú íbar mazé maincór eddók gólai feli fare de éndila zaga asé. Ar é manúic dunuwáiye eddhoilla hoor findé. Uin dóraiyóre kibáfe hoitor bana? É toratori uin dóribolla bóli ekkán hára uin dóre de éndila ekkán habos lo. Ar jadugor ókkole dhoóñr dhoóñr kut gaadde. Uin dóraibár age kuçor átot mazé uggúa hoitor gólai ané. É uin zole de thaim iánor mazé kuçor átottún hoitor gó onnafógan goríyoré bair gorí féle. Oddók manúic. É oddók manúic íbaré ze deké te dhoraiyóre dágoi. Manúic gó dahá zadde dui thukura, eddók manúic íbaye dóri táikke. Tarfore yó manúic íbaye áñçer. Kintu iín kibáfe cómbok? Onorá é manúic góre cámnottú sailé éndila dekíba de, fisóttu sailé ódode dahá za. É manúic gór añçó foijjónto sóiyi, yár uorgán óiye de robáror. É manúic góre dekíyoré bicí manúic dhoore dágoi. Kibáfe fanír uottún áñçe? Jadugorottí ki fanír uottún áñçibólla cókti asé? Kibáfe áñçe onorá zano né? Fanír loi milhá de éndila ekkán felasthík de, ziyáne néki gaar bócca ói faré. É jadugín sóiyi mone goríbolla dhákottún aró manúic ókkolé gaa dúai de yó dahá za. Onorá honódin éndila jadu deikkó de asó né? Kofíre focá banai féle de éndila. É jadugín dekíyoré onorá taajub pemikká ói zaibagói. Iín gorá bicí cóhos. Onorá yó iín goríyoré onorár bondú ókkolóre dahái faribá. Iín goríbolla bóli onottú duwá kap laibóu. Uggúa súñço ar uggúa dhoóñr. Súñço kap uggúare focá diyoré furai félaiba. Ar dhoóñr kap uggúar mazé ekkán fúla diba. Nise uggúa hana goríba. Ebar súñço kap uggúare boro kap uggúar bútore góla diba. Baade éçe kofí dhalo. Tolor hana gó bái fúlagánoré théilile súñço kap fo uzan uçí zaiboi. Tarfore kofígin cóñço kafottún dhoóñr kafór mazé fori zaiboi. Tarfore fúlaye kofíginoré hái félibou. E kofíre focá bana jadugin gorí faribá né nofaríba, komen goríyoré zano. Cóinnor mazé kibáfe manúic boói táke? Onorá zano né ítara kibáfe cóinnor uore boói táke? Kintu ítara boiyé dé háwar uore noó. Onoráre foóila hoóilam jadugor ókkolé dhoóñr dhoóñr kut gaadde. É jadugor ibáye yó cóinnor uore boói táikke dé noó, kuçor átor bítottun uggúa luwár lot gólaiyóre boói fare fán goijjé dé. É ítara ze laçí gó dóri táke, laçí gó luwár lot loiyóre lagaiya. Jadugor ókkolé kibáfe samicoré behañ goré? Samic behañ goré dé thaimor mazé añáráttun lage dé ítarar cókti diyoré samicgán behañ goré dé. Jadugor ókkolé fottóm cúrur mazé manúic ókkolóre bicí samic daháibou gom gom. Jadugore agebáre ekkán behañ samic lukaiyóre raké. Behañ goríbar cómot mazé añáráttun lage dé ítar bol diyoré íte samicgánoré behañ goré dé, kintu yían ekkán behañ samic. Mobáil loiyóre jadu gorá. Jadugor ókkolé mobáiloré eén goré dé dahá za, musoriyóre mobáilor cámner óñco ekkán fisé, fisór óñco ekkán cámne. Éndila kibáfe goijjé onorá zano né? Agebáre ítar átot mazé ekkán esthíkar accíl. E esthíkar yían dekíle lage dé ítar mobáilor cámner óñcor dóil. Endila gorí toratori musoijjé dé manúic ókkolór nozorot noforé fán gorí. Fore gom gorí félaiyé dé daháiye. Kintu esthíkargán tulíyoré amattá ódode mobáil gó férot diyé. Kibáfe dhebalo bútore manúic gólegoi? Fottóm cúrur mazé jadugore uggúa manúicoré dhakiyóre dahá dhebalgán gom né hóraf saibólla. Manúic góye zeétto dhebalgán gom hoibóu, baade jadugore dhebal yían bái góliboi. Ekkán kebar diyoré jadugor dhebalo bútore góli zagói dé endila dahá za. Kintu kebargánor argole argole zaiyóre odhákottún gúriyoré aái zagói. Onoráttu zodi endila bála bála bídiyo saitó mone hoilé, onorá añár Facebook pej goré fólo goitté noforáiba, ar YouTube cenelot soódde óile YouTube cenel goré yó sabskraib gorí diba. Ar aijjó zodi cíyar nógoré dé óile meérbani gorí cíyar goitté noforáiba.